Tojol, tojol, xchi te jp'ijubteswanej. Mero tojol, tojol ta spisil, xchi te jp'ijubteswaneje. Te Salomón te ja' mero p'ijil winik, te mayuk mach'a spajbe sp'ijil, ni ja'uk a tiempo ini, ni ja'uk te tiempo te k'axixe. Ja' abot sp'ijil yu'un te Diose. La yal te tojol laj spisil te bin aye. Vanidad de vanidades, dijo el predicador. ¿Bin ya xlok' yu'un a te winik yu'un spisil te ya'tel ya spas ta ye'tal ch'ulchan? Bayel te ja' bajem yo'tan ta a'tel te ants winike, ma yu'unuk ma lek te a'tele, lek te a'tele, te a'tele bendición te a'tele. K'alal mayuk mach'a, mayuk ya'tel te ants winike, ya smel yo'tan te ants winike, yo'tanuk ayuk mach'a x-a'bot ya'tel yu'un. Pero teme ja' bajem awo'tan spisil ora ta a'tel, sajb to ya xlok'at. Ijk'ix ya xcha' julat yan vuelta. Wayal to a te alaletik ya xlok'at bajele, k'alal ya xcha' julat, wayalix yan vuelta te alaletike. Mayuk x-ixtajat sok, ma xk'opojat sok te alaletik awu'une, te skaj te a'tele. Pero ¿bin wan ya xlok' a? Ya kapas mero muk' te anaje, k'ax k'ubul te sjajchibal te anaje, yu'un k'axem ma me xlaj te anaje. Bay mach'a ya spas, pero ma ba ya snajin. Yan mach'a ya xnajinbot yu'un te snaje. Kaj ts'umbalil ya xk'ax, kaj ts'umbalil ya xtal. Pero stalel ya xjil te k'inale, xchi te Eclesiastés 1, 4. Pero ja'nix ya yal te Salomón te bin mero ay sk'oblal. Ja' te buts'anuk k'inal kawa'iy yu'un te bin ay awu'une. Teme ay awe'ele, we'an me. Teme contento ayate, teme ay sbuts' k'inal kawa'iye, tse'ejinuk me ta awo'tane. Kuxajan me, benan me, a'ybeya awa'iy yutsilal te kuxlejale. Teme ayat ta chamele, ya me xk'ax bajel, primeramente Dios, ya me xk'ax bajel, ya me xlekubat. Teme ay k'op yan vuelta, ay problemae, ma xamil aba yu'un. Te k'opetike te bin ya xtali ya me xk'ax bajel, ay me xchapajibal. Mayuk ni jun k'op te ma xchapajel, pisil ay xchapajibal. Kaj ts'umbalil ya xk'ax, kaj ts'umbalil ya xtal, pero stalel ya xjil te k'inale, ma xa tanto kamil aba yu'un te k'inaletike. Ja' ta k'inal te banti ayate, ta namey, yan mach'a te ay snaj a mene, yan mach'a la sk'inalin me k'inal awich'oj ja'ate, ya xchamat bajel ek. Te anich'anabe ya xcham te anich'anab euke. Yan mach'a ya sk'inalin te k'inal te banti ayate. Te jo'otike, beel k'axelotik ayotik ta balumilal. Ja' yu'un ayuk me smuk'ul awo'tan. Ayuk me yip awo'tan. A'ybeya awa'iy yutsilal te kuxlejal te la yak' te Kajwaltike. Tojol, tojol nax ta spisil. Tojol k'ax bayel te bin ya jpastike. Mayuk kawa'iybe te bin ay yutsilal te kuxlejale. Aunque buen muk' ana, aunque bayel atak'in, teme ay pleito sok ta banti yutil anaje, mayuk sbujts' te kuxlejale, ma bujts'anuk te we'elile, y tojol, tojol ta spisil. Ja'nax ay sk'oblal teme ach'unej Dios, ach'unej Kajwaltik. Y k'alal ach'unej Kajwaltik, ay slamalil k'inal kawa'iy. Ay sbujts' awo'tan. K'alal ya xwe'at, buen bujts'an kawa'iy te awe'ele, como awich'oj bendición yu'un te Kajwaltike. Tojol nax. Ja'nax ay sk'oblal teme kawa'iybe yutsilal te kuxlejal te ya ya'botik te Kajwaltike. Ayuk yutsil awo'tan. Ayuk sbujts' k'inal kawa'iy. Lamaluk k'inal kawa'iy. Y ya sk'an kana' te bin bayel sk'oblal. Teme ach'unej te Kajwaltike, ay slamalil awo'tan. Yan to vuelta. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra. Ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna.